ሰኒ ወያም ወሰኒ ጻብሐማ ሐይሳም መተንስየትና ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ነአነብት ህሌና መታብዐት በኪተት ንተምኔ። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ድዋራት እም ሐጀር ወዐሊ ግድር እተ ለሀላ መርከዝ መከልከሎት ንቡር ናይ መከልከሎት ወቅቶም ለአትመመው መዋጥኒን ማሌ ዮም 17 ወርሕ ስስ እበ ለገብአ እግሎም ፍሑሳት 10 ሐዳይስ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው አንፋር ክምሰል ትረከበው እኩድ ሀላ። ሙአሰሳት ድያናት ኤሪትርያ እግል ዝክረትለ ጀላብ ወጠን አርወሐቶም ቃልየት ለደፍዐው ሹሀዳና ክል ሰነት ዲብ መሳግድ ወከናይስ ትገብእ ለዐለት አልፋትሐ ክምሰሌሁመ ደርስ ወዱዓ ለከስስ እብ አሳስ ንዛም ክል ድያነትካ ሙእምኒን እግል ልተብዑ ለወጅቦም መምርሒታት አፍገረያ። እተይ ምድርና እግል ልበርክት እግላ ሰኒ ልሄርር ለሀላ አብሳር አከዶት እተይ ሐርስ እበ ለትወቀለት ደረጀት እግል ልትሸቀ ዲቡ ክምሰል ወጅብ ወመርሐለት ለትጠልቡ ሸርጥ ክምሰልቱ ውዛረት ሐርስ ሸርሐት። እብ ሕኩመት ለትየመመያ ትራክተራት ዲብ ምዴርየት ሰንዐፌ ዐዶታት ዐውሌ፣ ሐይዕሌ፣ መጠራ፣ አፎማ፣ ጥሻ ወብዕድ ድዋራት እብ ዐውል ራቴዕ ከደማት ለሀይበ ክምሰል ህለ ሐረስቶት ሸርሐው። ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 እግል አደቃብ ዲብ ቀበት ዐድ ወካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ለአንበተው ተበረዓት ለአተላሉ ክምሰል ህለው ትሸርሐ። ለዐበይ አርእስ አክባር ቱ እግል ሰመዕ ጠልሐኩም ተፋሲሉ እንደ ተለ ልትቀደም። ዲብ አቅሊም ጋሽ በርካ ድዋራት እም ሐጀር ወዐሊ ግድር እተ ለሀላ መራክዝ መከልከሎት ንቡር ናይ ከልከሎት ወቅቶም ለአትመመው መዋጥኒን ማሌ ዮም 17 ወርሕ ስስ እበ ለገብአ እግሎም ፍሑሳት 10 ሐዳይስ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው አንፋር ክምሰል ትረከበው እኩድ ሀላ። እሎም 10 መዋጥኒን እተ ለሐልፈ አውርሐት ምን ሱዳን እብ ገበይ ጥልቀት ለአተው ቶም። ሐረከት ሸዐብ ምን ሐቴ ዱለት ዲብ ብዕደት ዱለት እብ ደረጀት መንጠቀት ምንዕት ምንመ ተሀሌ አስክ እላ ምን ኢትዮጵያ፣ ሱዳን፣ ጅቡቲ ወየመን እብ ገበይ በሐር ወበር እብ ዓመት 7764 መዋጥኒን አስክ ኤሪትርየ ክምሰል አቅበለው። ምን እሎም ህዬ 4359 ፍሑሳት እንደ ገብአ እግሎም ምነ ሕማም ኮሮና ቫይረስ ሕር ክምሰል ህለው እብ መርመራ ሐቆ ለተአከዳ አስክ መሳክቦም ልሳርሖ ዲብ ህለው ለ3405 ህዬ ልሳዕ ዲብ ሐንቴ መራቀበት ውዛረት ዓፍየት ዲብ 47 መራክዝ ክልኩል ሐንተ መራቀበት ህለው። እት ኤሪትርየ ዓመተን ዕልብ ናይላ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው መዋጥኒን አስክ እላ ዮም 131 ባጽሕ ሀላ። 39 ምን እሎም እበ ገብአት እግሎም መራዐየት ሕክምና እንደ ሐየው ምን እስብዳልያት ልሳርሖ ዲብ ህለው፣ ለ92 ህዬ ዲብ ሐንተ መራቀበት ዓፍየት እስብዳልያት ልትረከቦ። ውዛረት ዓፍየት 17 ወርሕ ስስ 2020። ሙአሰሳት ድያናት ኤሪትርያ እግል ዝክረት ለጀላብ ወጠን አርወሐቶም ቃልየት ለደፍዐው ሹሀዳና ክል ሰነት ዲብ መሳጅድ ወከናይስ ትገብእ ለዐለት አልፋትሐ ክምሰሌሁመ ደርስ ወዱዓ ለከስስ እብ አሳስ ንዛም ክል ድያነት ሙእምኒን እግል ልተብዑ ለወጅቦም መምርሒታት አፍገረያ። ከኒሰት ኦርቶዶክስ ተውህዶ ኤሪትርያ ወመክተብ እፍታእ ወሽኡን ቀድያት እስላምየ ኤሪትርያ እተ ለአፍገረያሁ መምርሕ፣ 20 ጁን አምዕል ሹሀዳእ ኤሪትርያ ዲብ አልባብ ኩሎም መዋጥኒን ሜዛን ክቡድ ለባ ወመዕነት ቃልየት ለባ ክምሰልታ፣ እግል ፊቃዶሃ ለገብእ ወራታት ህዬ እግል እሊ ዲብ ሕሳብ ለለአቴ ወለሸርሕ ክምሰልቱ ዲብ ወድሐ፣ ዮም ዓመት ላኪን፣ ምስል ሀለዮት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለልሙድ ሙእምኒን ለሻርኮ ዲብ ለዐለው፣ ዲብ መሳግድ ወከናይስ ለገብእ ነብር ለዐላ ንዛም እግል ልግባእ ክምሰል ኢኮን ሸርሐያ። እብ አሳስ ለመምርሕ ዲብ ክል ከኒሰት ከሑዳም ወክሱሳም ሃይበት ከደማት ሌጠ ለሻርኮ እተ ዓደት እግል ትግባእ ቱ። ዲብ መሳጅድ ወጀዋሜዕ ለዲብ ፈርወንተር 20 ዩንዮ ገብእ ለነብረ ልሙድ በርናምጅ ደርስ ወዱዓ እግል ዮም ዓመት ዲብ አብያትና እበ ለገብእ አብሳር አብሳር እግል ልትበደል ቱ። እተይ ምድርና እግል ልበርክት እግለ ሰኒ ለሄርር ለሀላ አብሳር አከዶት እተይ ሐርስ እብ ለትወቀለት ደረጀት እግል ልትሸቄ ዲቡ መርሐለት ለትጠልብ ብሸርጥ ክምሰልቱ ውዛረት ሐርስ ሸርሐት። ለውዛረት እበ መናሰበት 17 ጁን እድንያይት አምዕል ጋብሆት ጀሐር ወአስሐባብ ባዶብ እተ ለአፍገረቱ ሸሬሕ፣ እብ አሳስ እሕሳእያት ሐብሬ መነዘመት መጅልስ ቅራን ድወል እድንያ እብ ደረጀት ዐለም ቀደም እላ ለለአፈሬ ለዐላ ዝያድ 2 ቢልዮን ሄክታር ምድር እትሊ ወክድ ጎና እንደ ትሸርሸረ ፈርያቱ ለሀጎገ ክምሰል ሀላ፣ እብ ድዱ ህዬ ዲብ ሰነት 2030 ሸዐብ እዲነ እግል ለአትናብር ለቀድር ዝያድ ናይ 300 ቢልዮን ሄክታር እግል ለአትሐዜ ክምሰልቱ ዲብ ትሸሬሕ፣ ሸዐብ ዐለም ፈርያቱ እግል ልወቅል ወአብሳር መናበረቱ እግል ልቀይር ወለፋይሐ ምድር እግል ሐርስ ለነብር አዳም ወዐለፍ ንዋይ እግል ልውዐል ሕርያን እንደ ኢገብእ ላዝም ክምሰልቱ ወደሐት። ዲብ ኤሪትርያ ምድር ዋጅብ መትነፍዖት እቱ ለረከዛ ቀዋኒን ዓም ክምቱ፣ ክል ኤሪትሪ መዋጥን ህዬ መትነፍዓይ ምድር እግል ልግበእ ሐቅ ምን ሐቁ ክምሰልቱ ለሸርሐት ውዛረት ሐርስ፣ ሸዕብ ወሕኩመት ኤሪትርያ እተይ ምድር እግል አደቃብ ብዞሕ በርናምጃት ሰርግሎ ክምሰል ጸንሐው፣ ምናታም ለተትሐዜ ክስአት ማል ቀላል ሰበት ኢኮን፣ ልሳዕ ምነ ዐበይ መሐለኪት እት እንቱ ለአተላለ ሰበት ሀላ፣ ለሽሎ ሀላ ምድር ኤሪትርያ እት ንቡር እግል ልብለሳሁ ወእግል ለሐውዝ ወዝያደት ክምሰል ለአፈሬ እግል ኒደዩ ዲብ ትሩድ ወራታት ካድም እብ ፍዕል ክስአም ክምሰል ህለው ወድሐት። ውዛረት ሐርስ ዲብ ደንጎባ ትርበት ወማይ ዲብ ግረ ሐርስ ወሐስያት ዲብ ሕፍዘት ክምሰሌሁመ ለትፈናተ ቅያስ ማይ ለአጸብጥ ከዛናት ዲብ ሸቅየት ገብእ ለዐለ ወቀይ ፍሬሁ ለልትርአ ዲቡ ወቅት ባጽሕ ክምሰል ሀላ ዲብ ሸሬሕ፣ መሻክል ጀሐር ወአስሐባብ ባዶብ እግል ጋብሆት እምበል ሸጋብ እብ መዓጸም ብዕድ ሕርያን ክምሰል አለብነ አከደት። እብ ሕኩመት ለትየመመያ ትራክተራት ዲብ ምዴርየት ሰንዓፌ ዐዶታት አውሌ፣ ሐሓይሌ፣ ክምሰሌሁማ መጠራ፣ አፎማ፣ ጥሻ ወብዕድ ድዋራት እብ ዐውል ራቴዕ ከደማት ለሀይበ ክምሰል ህላ ሐረስቶት ሸርሐው። ቀደም እላ ዲብ ወክድ ሐርስ እብ ትራክተራት ናይ ብሕታ እግል ሐቴ ሳዐት ዝያድ 650 ናቅፋ ዲብ ዳፍዖ ለአትሐርሶ ክምሰል ጸንሐው፣ እሊ ህዬ ቃለ ዲቦም ክምሰል ዐለ ለሐበረው ሐረስቶት፣ ዮም ዓመት ላኪን ሕኩመት እብ 350 ናቅፋ እግል ሐቴ ሳዐት ሻፍግ ከደማት ለለሀይብ ትራክተራት ሰበት አዳሌት እግሎም ግርሆም ሰኔ ልትሐረስ ክምሰል ሀላ አከደው። ምን መአሰሰት ንዋይ ወዘርእ ኤሪትርያ እግለ ሽቅል ታብዕ ለሀላ ሻብ ዩስፍ መሐመድ ብርሃን እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ለትትሀየብ ለህሌት ክድመት፣ ለእብ ለመድ ገብእ ለጸንሐ ወራታት ሐርስ እብ ገበይ ጥውርት እግል በድሎቱ ገብእ ለሀለ ጅህድ ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረ፣ እተ ትመጽእ አውካድ ጠለባት ሐረስቶት ዲብ ወግም እንዳታ፣ ትራክተራት እግል ልትወሰክ ጅህድ እግል ሊደው ክምሰልቱ አፍሀመ። በዐል መቅደረት ዐማር ዘሪእ ሻብ ዕቁባይ መብራህቶም እብ ጀሀቱ ሒን ሸዐግ ምን ወርሕ ጀንዋሪ አስክ ወርሕ አፕሪል ምን እንድተምም ዝያደት ለልአደምዕ ሰበት ገብእ፣ ለመአሰሳት እግል መደት ሰኖታት እግል እሊ ዲብ ወግም እንደ አትለያ በርናምጃተን እግል ልረትበ ክምሰል ወጅበን አትፋቀደ። ዮም ዓመት ሕኩመት እብ ዐውል ራቴዕ ወዘርእ ሕሩይ ወዘመናይ ሽፍር ክምሰል ወዝዐት ሐቆለ ሸርሐ፣ ሐረስቶት እግል እለ አብካት እሊ እብ ዋጅብ እግል ልትነፍዖ እቡ ክምሰል ወጅቦም፣ ምን ሒን ዘርእ አስክ እተይ ምን ግርሆም እንደ ኢልትፈንተው እግል ልታብዑ ክምሰል ወጅቦም አትፋቀደ። መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲብ ምዴርየት ሰንዓፌ አሰይድ በረቀ ምስግና እብ እንክሩ፣ ዮም ዓመት እብ ለመድ ወእብ ገበይ ጥውርት እንደ ተሐረሰ ለልዘራእ ፊሒነ ምድር ናይለ ምዴርየት 10,500 ሄክታር ክምሰልቱ ሐቆለ ሐበረ፣ እግል ዘርእ ዱሉይ ክምሰል ሀለ አከደ። ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 እግል አደቃብ ዲብ ቀበት ዐድ ወዲብ ካርጅ ለነብሮ መዋጥኒን ለአንበተው ተበረዓት ለአተላሉ ህለው። ተፋሲሉ ምን አድም አብሐሪሽ። እብ አሳስ አመላይ ተቅሪር ውዛረት ዓፍየት፣ ሸቃለ ሸሪከት አስቤኮ ምን ናይ ሸህር ማህየቶም 641,433 ናቅፋ፣ ሸቃለ መሕበር ቀይሕ መስቀል ኤረትርየ ምን ማህየቶም 202,069 ናቅፋ፣ ሸቃለ መአሰሰት ኤርሶክ ምን ማህየቶም 36,318 ናቅፋ፣ አንፋር ዕሙማይት ቁንስልየት ኤረትርየ ዲብ ቶሮንቶ ካናዳ 9,990 ዶላር፣ ኤረትርይን ሸቃለ መድረሰት ጥልያን 13,300 ናቅፋ፣ ሸቃለ ሸሪከት ቴክኖ ብሬክ ምን ናይ ወርሕ ማህየቶም 7,622 ናቅፋ፣ ኤድዋርድ ኒል ምን ሸሪከት ሐፊር መዓድን አስመረ ህዬ 400 ዶላር በርዐው። እት ረእስ እሊመ እዳረት ደዋይሕ መርሐኖ 10,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ተስዲር ወእስትውራድ ሐማሴን 5,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን አንበሰተ ገለባ ስካን አስመረ 5,000 ናቅፋ፣ መሕበር ቅዱስ ምክኤል መንደፈራ ስካን አስመረ 5,000 ናቅፋ፣ መናድሊን መልህያም ውላድ አክርያ 5,000 ናቅፋ፣ መሕበር ተዓውን ቅዱስ ገብርኤል ዓይለ ጉንደት ስካን አስመረ 5,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት አይዳ ውላድ መርሑም መሐመድ ዐሊ ሐሰን 4,000 ናቅፋ፣ መሕበር ገብርኤል ሕምብርቲ ስካን አስመራ 2,000 ናቅፋ፣ መሕበር መድሃነ አለም ዐዲ ተኽላይ ስካን አስመራ 2,000 ናቅፋ፣ መሕበር ጨዓሎ ሐዳድም ስካን አስመራ ህዬ 1,500 ናቅፋ ዲብ ሕሳብ ባንከት ኤረትርያ አተው። እምበል እሊመ መአሰሰት እስትስማር ወትጃረት ኤረትርያ 2,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ቴክ ሰብ ተክለ ስብሃቱ 2,000 ናቅፋ፣ ባር ጸሮና 2,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዱበይ ዕልብ 2,000 ናቅፋ፣ ባር ስዩም አለማዮ 1,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ሽቅየት መጎጎ ህንጻ ዐንደ ማርያም 1,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ሪም ማኑፋክቸሪንግ 2,000 ናቅፋ፣ ፓስቲቼርያ ወካፌቴርያት ዐሰብ 2,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ዝበቡን ቅሊት አስመራ 2,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ግዛዝ ሚዛን ተስፋዬ 2,000 ናቅፋ፣ መሕበር ቴንስ አስመራ 2,000 ናቅፋ፣ ወካይል ወጠንያይት መአሰሰት ተእሚናት ኤረትርያ አሰይድ ፍሰሃዬ እምባዬ፣ አሰይዳ አብርሀት ዘርአብሩኽ ወአሰይድ ዘርአ ሰለሞን 1,500 ናቅፋ፣ ባር ንግስቲ በርሄ 1,000 ናቅፋ፣ መአሰሰት ጸሪብ ዕጨይ ኢሳቅ ተክሉ 1,000 ናቅፋ፣ ሳሉን ጀላል ጭገር አበባ ሀብተ ሚካኤል 1,000 ናቅፋ፣ ገህወት ፍረ ሰላም 1,000 ናቅፋ፣ ቦርዲን መድረሰት ደቀምሐረ ህዬ 661 ናቅፋ በርዐው። እብ ጀህት ብዕደት ኤረትርይን ስካን ደማም ወድዋራታ ምፍጋር ጸሓይ ስዑድያ 5,350 ሪያል፣ ክምሰልሁመ ዲብ መናመ በሐሬን ለነብሮ መዋጥኒን እብ ብሕቶቶም ለትበርዐዋ 6,000 ሪያል ወጃልየቶም ህዬ 2,000 ሪያል ብርዓም ህለው። ዲብ ምዴርየት ሐጋት ዲብ ዮም 9 ወ15 ጁን ምን ቃኑን በራ ሱግ እግል ልእቴ ለጀረበ ፈሐም ክምሰል ጠበጣ ወኪል በዐል መዝ ሀይአት ዐቂብ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲብለ ምዴርየት አሰይድ ተክላይ ፍስሃየ ሐበረ። እብ አሳስ ለሐብሬ አሰይድ ተክላይ፣ ዲብ ዮም 9 ጁን 70 ከሪጠት ለአጸዕነው 14 ገመል፣ ዲብ ዮም 15 ወርሕ ስስ ህዬ 42 ከሪጠት ለአጸዕነው ሰቦዕ ገመል እብ መዓወነት አንፋር ቅዋት መዳፈዓት መራቀበት ርዝቅ ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ዲብ ድዋራት ግላስ ክምሰል ጸበጠው ሸርሐ። ዲብ ምዴርየት አቁርደት እዳራት ደዋይሕ ዐደርዴ፣ እንገርኔ ወዐሊባናይ ምን ቃኑን በረ ላቱ ወራታት አፍሐሞት ዕጨይ እብ ትሉሉይ ክምሰል ገብእ ለሸርሐ አሰይድ ተክላይ፣ ምስዳር ጀዛእ እግል ትትነሰእ ዲቦም ሐቆ ለአትፋቀዳ፣ ሸዐብ ዲብ መራቀበት አፍሐሞት ዕጨይ ወባተኮቱ ዶሩ እግል ለአግደ ክምሰል ወጅብ አትፋቀዳ። ዲብ ምዴርየት ሐጋት ዲብ ድዋራት አወንጀሊ፣ ሐጋት ወዐድ ንሱርመ ምን ቃኑን በረ ላቱ ባተኮት ዕጨይ ክምሰል ልትርኤ ለረከብናሀ ሐብረ እብ ተውሳክ ወዴሕ። ዲብ ዮም 8 ወርሕ ስስ 130 ዐሺነት ፈሐም ለአጸዕነት 23 ረአስ ምን አግማል ሕድ እበ ለትሸቢህ ዲብ ሐንተ መራቀበት ክምሰል አቴት ለልትዘከር ቱ። ሐይሳም መተንስየትና እግል ዮም ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር ዲበ ለተማም።